Niykanqanpita niykanqanpitaqa llamiruqa waytiyasha. Mä pish chayanaq, familiachush panichush, mä pish chayanaq yanukuq nish. Kikinchu aywash? Kikinñash chawraqa nisha. Yarqamusha qutrapita warmi, luli warmiqa hinarkur yanukusha. Chay luli warmi qutrapita yarquruptinshi nin, llamiruq nin. Wak warmiqa imamantar yarqaramun qutrapita shanshanyaykar nin. Chaw shanshanyaykar chay yarqaramun qutrapita. Qillay qillaychu? Chawra Sirenachu kash? Chay luli warmiqa shanshan qillanshi. Chawra chayqa yarqamurqa ninanta qushtipakusha yanupakusha. Chaw chayta waytiyaypa charisha chay runaqa llamiru. Chawra llamiruta nisha yachakushun qamta munayya.